Pur dha, pur dha. Gorra an taklow yn pastiow rag aga fobas. Pyth eus omma? Wel, yma kig bewin heb mar. Pur dha, pur dha. Hag yma aval dor. Perfydh. Hag ervin. Hag onyon. Perfydh. Hag yma karetys. Good, good. Hag ys. Good. Prag yth eus karetys omma? Wel, karetys yw losow kegin, losow kegin yaghus, na, na, blasek. Na, ny allav. Dentethyel. Ny yllyn gorra karetys y'gan pastiow. Prag le? Drefen na yllyn gorra karetys y'gan pastiow. Mes dentethyel yw. Na. Losow kegin, yma an ys, yma pys, yma pubren. Na. Pubren wer. Na. Losow kegin yw yaghus. Ny yllyn gorra losow kegin y'gan pastiow. Losoweger yw Tasik. Na. Res yw kavos moy a losow kegin yn y basti. Da lowr. Dhe Dasik. Da lowr, da lowr. Dhe Dasik, ni a yll pareusi pasti dhe Dasik gans losow kegin, bes... Perfydh, da lowr. Yn agan pastiow, ny allav gorra losow kegin. Da lowr, perfydh. Saw dhe Dasik. Dhe Dasik. Saw dhe Dasik. Ha heb mar, yma aval. Yeah, yeah. Prag yth eus aval omma? Na, an podin. Na, ny yllyn gorra aval y'gan pastiow. Na, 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 nyns yw, nyns yw. An jowl yn dha gegin hag yn dha basti. Drog yw genev. Nyns yns i pastiow gwir yn neb kas. Prag le? Nyns eson ni. Nyns eson ni. Nyns eson ni yn Kernow namoy. Nyns eson ni yn Kernow namoy. Nyns eson. Nyns yw pasti gwir. Nyns yw. Drog yw genev. Kernow namoy. Vy a vynn mos dhe Gernow. Vy a vynn mos dhe Gernow. Emily, yw da genes an pasti gans bleus gwaneth dien? Yw. Hag na wre'ta dybri? Tesek yw ow fasti.